ᱟᱠᱟᱥᱵᱟᱬᱤ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ᱾ ᱜᱤᱛᱟᱧᱡᱚᱞᱤ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱛᱟᱞᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱ 456.6 ᱢᱤᱴᱟᱨ ᱨᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ ᱥᱚᱛᱤᱥ ᱨᱚᱭ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚᱝ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱥᱚᱛᱤᱥ ᱨᱚᱭ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚᱝ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱠᱟᱥᱵᱟᱬᱤ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱠᱟᱥᱵᱟᱬᱤ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ, ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱮᱫ ᱟᱹᱧ ᱫᱷᱚᱱᱚᱱᱡᱚᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱱᱚᱨᱮᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱫᱤ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱥᱟᱪᱟᱨᱦᱮ ᱵᱚᱱᱚᱫᱚᱞ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱰᱷᱮᱨ ᱢᱚᱦᱚᱛ ᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱦᱤᱞᱳᱜᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱡᱤᱵᱠᱟᱹ ᱨᱮ ᱵᱚᱱᱚᱫᱚᱞ ᱟᱹᱜᱩᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱥᱱᱤ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱜᱮᱛ ᱵᱮᱝᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱪᱟᱨᱦᱮ ᱵᱚᱱᱚᱫᱚᱞ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱢᱳᱫᱤ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱞᱟᱠᱷ ᱞᱟᱠᱷ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱛᱮ ᱥᱟᱪᱟᱨᱦᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱦᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱠᱮᱱ ᱫᱩᱯᱩᱲᱩᱵ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱪᱟᱨᱦᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱜᱮ ᱟᱴᱚᱠ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱱᱮᱭᱟᱜ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱦᱤᱞᱳᱜᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱥᱱᱤ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱞᱢᱟ ᱥᱟᱪᱟᱨᱦᱮ ᱩᱨᱱᱤ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱪᱟᱨᱦᱮ ᱵᱚᱱᱚᱫᱚᱞ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱵᱷᱩᱯᱮᱱᱫᱨᱚ ᱡᱟᱫᱚᱵ ᱫᱚ ᱚᱛᱮᱛ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱩᱜᱩᱫ ᱛᱮ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱢᱚᱦᱚᱛ ᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱡᱟᱯᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱯᱯᱳᱨᱳ ᱨᱮ ᱡᱤ 7 ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱪᱟᱨᱦᱮ ᱡᱟᱞᱟᱱᱤ ᱥᱮ ᱤᱥᱤᱱ ᱵᱟᱥᱟᱝ ᱮᱢᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱨᱤᱵᱽ ᱠᱚ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱛᱷᱚᱠ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱜᱟᱞᱚᱪ ᱨᱮ ᱞᱮᱠᱪᱟᱨᱮᱫ ᱚᱠᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱥᱟᱪᱟᱨᱦᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱟᱦᱟᱞᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱯᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱟᱱᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱱᱟᱴ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱛᱱᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱱ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱷᱤᱡ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱮᱱᱟ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱞᱯᱤᱧ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ 10 ᱴᱟᱲᱟᱝ 30 ᱴᱤᱲᱤᱡ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱞᱯᱤᱧ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱷᱤᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱨᱤᱴᱮᱡᱽ ᱣᱟᱠ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱧᱮᱧᱮᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱱᱟᱜᱚᱥ ᱛᱮ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱱᱟᱜᱚᱥ ᱛᱮ ᱥᱟᱭᱠᱮᱞ ᱨᱮᱞᱤ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱢᱤᱪᱷᱤᱞ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱥᱤ ᱵᱷᱤ ᱟᱱᱚᱱᱫ ᱵᱳᱥ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱚᱭ ᱡᱷᱤᱡ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱱᱟ ᱮᱱᱥᱤᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱪᱷᱤᱞ᱾ ᱨᱮᱰ ᱨᱳᱰ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱛᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱷᱩᱢ ᱵᱟᱨᱛᱮᱭ ᱪᱟᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱫᱚ᱾ ᱱᱮ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱚᱜᱷᱮ ᱚᱜᱷᱮ ᱛᱮ ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱛᱩᱯᱩᱫ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱵᱟᱨᱛᱮᱭ ᱪᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛᱮᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫᱚᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧᱟᱜ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱥᱟᱸᱜᱷᱟᱨ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱛᱟᱞᱢᱟ ᱥᱚᱨᱟᱥᱴᱨᱚ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱚᱢᱤᱛ ᱥᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱥᱮᱫ ᱮ ᱢᱚᱦᱰᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱡᱮᱯᱤ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱥᱩᱠᱟᱱᱛᱚ ᱢᱚᱡᱩᱢᱫᱟᱨ ᱟᱨ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷᱤ ᱫᱚᱞ ᱱᱮᱛᱟ ᱥᱩᱵᱮᱱᱫᱩ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨᱤ ᱩᱱᱤ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱦᱚᱴᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱰᱟᱹᱱ ᱜᱷᱟᱹᱴᱤ ᱠᱤᱱ ᱥᱮᱱ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱢᱟᱦᱟ ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱟᱛᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱯᱟᱞᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱨᱮ ᱵᱷᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱮᱵᱤ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱟᱨ ᱜᱚᱱᱮᱥ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱸᱜᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱦᱟᱞ ᱠᱷᱟᱛᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱯᱳᱞᱟᱣ ᱡᱚᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱮᱛᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱚ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱮ ᱞᱚᱞᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱛᱮ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱱᱟᱡᱮᱦᱟᱞ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱠᱷᱤᱱ ᱵᱚᱝᱜᱚ ᱥᱟᱶ ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱵᱚᱝᱜᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱞᱫᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱫᱤᱱᱟᱡᱽᱯᱩᱨ ᱨᱮ ᱞᱚᱞᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱫᱷᱟᱱ ᱫᱷᱟᱹᱥᱩᱲ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱨᱟᱠᱟᱱ 19 ᱮᱯᱨᱤᱞ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱩᱵ ᱢᱮᱫᱽᱱᱤᱯᱩᱨ, ᱩᱛᱛᱚᱨ ᱟᱨ ᱫᱚᱠᱷᱤᱱ 24 ᱯᱚᱨᱜᱚᱱᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱮᱞᱟᱝ ᱫᱚ ᱞᱮᱛᱟᱲ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱠᱷᱤᱱ ᱵᱚᱝᱜᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱡᱮᱞᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱩᱦᱤᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱵᱤᱟᱭ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱨᱥᱤᱫᱟᱵᱟᱫᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱱᱡᱟ ᱨᱮ ᱛᱨᱤᱱᱢᱩᱞ ᱠᱚᱝᱜᱨᱮᱥ ᱵᱤᱫᱷᱟᱭᱚᱠ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱥᱟᱦᱟᱣᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱚᱞᱟᱥ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱳᱜᱽ ᱫᱩᱨᱱᱤᱛᱤ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱞᱤᱥ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱛᱚᱞᱟᱥ ᱫᱚ ᱯᱩᱠᱷᱨᱤ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱮᱰᱢᱤᱴ ᱠᱟᱨᱰ ᱟᱨ ᱢᱟᱨᱠᱥᱤᱴ ᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱵᱮᱜᱽ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱸᱠᱩᱲᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱥᱟᱝᱥᱚᱫ ᱛᱟᱞᱢᱟ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱯᱨᱚᱛᱤᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱥᱩᱵᱷᱟᱥ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱥᱟᱦᱟ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱡᱟᱜ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱯᱷᱳᱱ ᱯᱩᱠᱷᱨᱤ ᱨᱮᱭ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱠᱞᱤᱭ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱨᱤᱱᱢᱩᱞ ᱠᱚᱝᱜᱨᱮᱥ ᱫᱚᱞ ᱫᱚ ᱫᱩᱨᱱᱤᱛᱤ ᱛᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱧᱩᱢ ᱦᱟᱞᱟᱝ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱵᱤᱨᱵᱷᱩᱢ ᱡᱮᱞᱟ ᱛᱨᱤᱱᱢᱩᱞ ᱠᱚᱝᱜᱨᱮᱥ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱚᱱᱩᱵᱨᱚᱛᱚ ᱢᱚᱱᱰᱚᱞ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱜᱚᱱᱚᱝᱟᱱ ᱫᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱚᱨᱫᱷᱚᱢᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱨᱜᱟᱯᱩᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱮ ᱡᱳᱱ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱷᱟᱸᱰᱤ ᱫᱚ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱛᱮ ᱞᱚ ᱛᱚᱨᱚᱡ ᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱡ ᱜᱩᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱵᱮᱣᱨᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱚᱢᱠᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱤᱧᱡᱤᱱ 1 ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱛᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱚ ᱤᱬᱤᱡ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱟᱸᱰᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱟᱜᱚᱡᱽ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱯᱷᱟᱨᱱᱤᱪᱟᱨ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱛᱚᱨᱚᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱯᱤᱮᱞ ᱨᱮ ᱠᱨᱤᱠᱮᱴ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱠᱮᱯᱤᱴᱟᱞᱥ ᱫᱚ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ 176 ᱨᱟᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱩᱭ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱭᱟ᱾ ᱨᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱠᱮᱯᱤᱴᱟᱞᱥ ᱫᱚ 7.3 ᱳᱵᱷᱟᱨ ᱛᱮ 4 ᱣᱤᱠᱮᱴ ᱯᱩᱪᱩᱡ 47 ᱨᱟᱱ ᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱢᱮᱪ ᱫᱚ ᱞᱚᱠᱷᱱᱚᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱠᱟᱱᱟ ᱥᱴᱮᱰᱤᱭᱟᱢ ᱨᱮ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ 7 ᱴᱟᱲᱟᱝ 30 ᱴᱤᱲᱤᱡ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱚᱠᱷᱱᱚᱣ ᱥᱩᱯᱟᱨ ᱡᱟᱭᱮᱱᱴᱥ ᱟᱨ ᱯᱟᱧᱡᱟᱵᱽ ᱠᱤᱝᱥ ᱠᱤᱱ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱫᱟᱯᱨᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱠᱟᱥᱵᱟᱬᱤ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱤᱛᱟᱧᱡᱚᱞᱤ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱ ᱛᱟᱞᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱪᱷᱟᱹᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱥᱩᱠ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱮᱫᱟ ᱫᱟᱥᱚᱨᱚᱛᱷᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ᱾ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ᱾ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱥᱩᱠ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱯᱟᱭᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱫᱚᱱᱤ ᱟᱨ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱯᱷᱟᱹᱨᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱥ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱯᱷᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱱᱚᱢᱟᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱹᱯᱷᱟᱹᱨᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱵᱟᱜᱽ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝᱠᱤᱱ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱠᱩᱞ, ᱯᱨᱟᱭᱵᱷᱮᱴ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱦᱩᱠᱩᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱩᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱜᱟ, ᱰᱚᱵᱷᱟᱜ ᱟᱨᱮᱡ, ᱡᱟᱞ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱛᱮᱫ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱟᱵ ᱠᱚ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱶ ᱮ ᱜᱟᱛᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞ, ᱧᱩᱦᱩᱢ ᱛᱚᱨᱟ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ, ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱭᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱤ ᱯᱩᱨᱩᱥ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱯᱷᱟᱹᱨᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱪᱷᱚᱴ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱟᱨ ᱵᱮᱲᱟ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱫᱟᱠᱟᱢ ᱮᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱮᱨᱮᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ? ᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱟᱢ ᱢᱟᱱᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱬᱮ ᱴᱩᱴᱤ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱥᱟᱵᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱛᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱟᱹᱜᱩ ᱡᱮᱞ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱚᱢ ᱛᱚᱜᱚᱡ ᱮᱫᱟ᱾ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ? ᱟᱞᱚᱢ ᱯᱷᱚᱴᱚᱨ ᱯᱷᱚᱴᱚᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱵᱟᱨᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱢ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱮᱪᱮᱨ ᱵᱮᱪᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞᱤᱧ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, "ᱮ ᱵᱮᱴᱟ, ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱷᱮᱞᱟ, ᱛᱤ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱮᱢᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾" ᱩᱱ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, "ᱠᱷᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾" ᱠᱷᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱛᱚᱧ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱥ ᱨᱤᱧ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱥᱴᱨᱟᱭᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱢ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱲᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱟᱢ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱛᱨᱟ ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟᱭ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱟᱦᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱛᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱚᱱᱟᱢ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱧᱤᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱵᱚᱱᱫᱚᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱦᱚᱧ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱮᱫᱚ ᱚᱦᱚᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱫᱷᱮᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱛᱤᱧ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ, ᱥᱟᱫᱷᱮᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱡᱟᱞᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱚᱥ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱢᱜᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱚᱥ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱟᱭᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱟᱥᱟ ᱵᱷᱚᱨᱥᱟ, ᱦᱟᱯᱮᱱ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮᱢ ᱞᱟᱫᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱟᱨ ᱵᱚᱫᱚᱱᱤᱭᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱥᱩᱠᱮ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱛᱮ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱵᱚᱫᱚᱱᱤᱭᱟᱜ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱦᱟᱢᱟᱞᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱝᱠᱤᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱠᱳᱨᱳᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢᱤᱠ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱨᱡᱚ ᱫᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱨᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱫᱚᱠᱷᱚᱞ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ 80% ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱥ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ ᱚᱨᱡᱚ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱛᱮ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱟᱡᱨᱮᱱ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱚᱨᱡᱚ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱟᱨ ᱥᱤᱴ ᱥᱟᱠᱟᱢᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱫ ᱠᱤᱱᱟᱹ᱾ ᱵᱟᱵᱟ! ᱟᱭᱳ! ᱤᱧ ᱫᱟᱨᱩᱱ ᱤᱧ ᱨᱮᱡᱟᱞᱴ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢᱤᱠ ᱤᱧ ᱯᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫᱟ, 80% ᱛᱮ᱾ ᱵᱟ ᱵᱮᱴᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱛᱚ᱾ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ, ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱭᱟ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱥᱴᱟᱨ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱠᱚᱢ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱵᱮᱴᱟ, ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨᱮᱢ ᱧᱟᱢᱟ, ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱦᱚᱸᱢ ᱧᱟᱢᱟ, ᱢᱚᱸᱡᱽ ᱛᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱵᱮᱴᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱷᱮᱞᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱮᱢᱟᱱ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱵᱩᱡᱽ ᱮᱫᱟᱢ ᱛᱚ? ᱟᱨᱮ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱵᱤᱫᱟᱹᱞ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱥ ᱨᱮ ᱦᱩᱨᱩᱫ ᱠᱷᱩᱱᱴᱩ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱦ, ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱛᱟᱢ ᱛᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱩᱨᱩᱫ ᱠᱷᱩᱱᱴᱩ ᱫᱚ᱾ ᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱛᱤ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱭᱳ, ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱢᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱠᱚ ᱵᱳᱨᱳ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱵᱤᱱ ᱥᱮ, ᱵᱚᱞ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱠᱟᱲᱜᱚ ᱠᱟᱲᱜᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱚᱲᱤᱧ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱚᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶ ᱢᱟᱛᱟᱞ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱚᱰᱟ ᱨᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱚ ᱠᱷᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱷᱮᱰᱟ ᱡᱤᱞ, ᱟᱫᱚᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱯᱳᱞᱴᱨᱤ ᱡᱤᱞ, ᱟᱫᱚᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱡᱤᱞ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱠᱷᱱᱟᱭᱟ ᱟᱨ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱟᱥᱮᱲᱟ᱾ ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ, ᱟᱨᱟᱜ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ, ᱯᱩᱸᱰ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ, ᱪᱩᱣᱟᱹ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ, ᱟᱫᱚᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱫᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱫᱚᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱤᱱ ᱫᱟᱜ ᱫᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱸᱫᱮ ᱛᱟᱸᱫᱮ ᱠᱚ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱸᱜᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱢ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱚᱫᱚᱱᱤ ᱟᱨ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮᱢᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱟᱫᱚᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ? ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱜᱮ ᱵᱚᱨᱚᱝ ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ 20,000 ᱴᱟᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱯᱷᱳᱱ ᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱳᱱ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱯᱷᱳᱱ ᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱰᱷᱟᱞᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱟᱭ᱾ ᱪᱮᱫ ᱟᱫᱚ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ, ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚᱭ ᱪᱟᱵᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱮ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱢ ᱫᱚ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱨᱮ ᱦᱮᱰᱯᱷᱳᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱭ ᱦᱤᱞᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱵᱮᱲᱟ ᱢᱟ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱜᱚᱰᱟ ᱠᱚᱨᱮᱭ ᱠᱟᱴᱟᱣᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱥᱩᱠ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱥᱟᱱᱛᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱷᱚᱱ, ᱡᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱛᱤᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮᱭ ᱤᱫᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱚᱨᱟ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱵᱚᱫᱚᱱᱤ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱭ ᱜᱟᱨᱡᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱭᱳ, ᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱜᱩᱱᱚᱫᱷᱚᱨ ᱵᱮᱴᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱠᱮᱫ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱪᱷᱤ, ᱪᱷᱤ, ᱪᱷᱤ᱾ ᱢᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱡᱚᱝ ᱢᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱵᱟᱨᱚᱱ ᱞᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱷᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ᱾ ᱠᱳᱱᱳ ᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱫ ᱛᱮ? ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱟᱭᱳ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱳᱱᱳᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱛᱚ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱚᱠᱛᱚ ᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱷᱮᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱧᱮᱞᱟ? ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲᱛᱮ ᱠᱷᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱰᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱨᱜᱮᱥᱴᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱰᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱰᱤᱡᱮ ᱠᱚᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱟᱱᱟᱣᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱮᱴᱟ, ᱱᱤᱛ ᱜᱮ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱤᱧᱟᱜ ᱢᱚᱱ ᱢᱚᱨᱡᱤ ᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱹᱦᱩᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱭᱟ, ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱤᱧ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱵᱟ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ, ᱟᱞᱚᱵᱤᱱ ᱞᱟᱜᱟ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱭᱳ, ᱮᱭᱳ, ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱢ ᱥᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ ᱟᱭᱳ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱮᱜᱳ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫᱟᱢ? ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮᱛᱚ ᱟᱠᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱯᱳᱭᱞᱳᱢ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱮᱭ ᱜᱮᱛᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ, ᱵᱟᱝᱵᱤᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱞᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱮᱨ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱵᱟᱵᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱚᱵᱮ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱣᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱮ ᱜᱳ, ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱢᱮ ᱛᱚ᱾ ᱟᱛᱳ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱢ᱾ ᱮ ᱵᱮᱴᱟ, ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟ ᱵᱟᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱟᱫᱚᱭ ᱪᱤᱠᱟᱭᱟ? ᱵᱮᱴᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱴᱷᱮᱥᱟᱣ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱜᱚᱴᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱩᱠ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱠᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱵᱮᱥ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱚᱠᱚᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱧᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱴᱟᱱ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱛᱩ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱵᱩᱞᱩᱝ ᱠᱚ ᱠᱚᱢ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱟᱵᱩᱱ ᱟᱨ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱯᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ, ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟᱱ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱨ ᱚᱡᱚᱜᱟᱜ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ᱾ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱴᱟᱠᱟᱭ ᱠᱚᱭᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱫᱚᱱᱤ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱮ ᱵᱮᱴᱟ, ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱢᱟ ᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟᱱᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱟᱢᱜᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱜᱟᱲᱟᱭ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱥᱮ ᱟᱢ ᱵᱟᱵᱟᱜ ᱠᱳᱱᱳ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ? ᱴᱟᱠᱟ ᱞᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱮᱢᱟ? ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟᱢ ᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱢ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱟᱹᱨᱤᱜᱷᱟᱢ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱨ ᱫᱚ 500 ᱜᱟᱱ ᱴᱟᱠᱟ ᱤᱢᱟᱹᱧ ᱢᱮ ᱭᱳ᱾ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱵᱮᱴᱟ, ᱚᱠᱟᱨᱤᱧ ᱧᱟᱢᱟ? ᱚᱞᱚᱜ ᱦᱚᱸᱢ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱵᱚᱞ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱛᱮᱠᱤ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜᱼᱟ? ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱚᱦᱚᱧ ᱴᱟᱱᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱮᱪᱟᱨᱤ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱢᱟᱭᱟᱜ ᱢᱩᱭᱩᱜ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱠᱤᱪᱷᱩᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱭᱟᱜ ᱛᱟᱨᱮᱱ ᱨᱮ ᱟᱨᱟᱲ ᱧᱩᱨᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱧᱩᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱜ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫᱟᱢ? ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱦᱟᱛ ᱠᱷᱚᱨᱚᱪ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱤᱱ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱤᱧᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱦᱩᱸ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱤᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱡᱩᱨᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱥᱮ? ᱤᱧ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱲᱤᱥᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟᱢ ᱛᱚ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱩᱢᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱛᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱨᱚᱪ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱜᱚ? ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱚᱱᱮᱧ ᱜᱚᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱮᱨᱟᱞᱟ, ᱛᱟᱢᱤᱞᱱᱟᱲᱩ, ᱠᱚᱨᱱᱟᱴᱚᱠ ᱥᱮᱱ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱶ ᱜᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ᱾ ᱟᱢ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱛᱤᱥᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱴᱟᱠᱟᱧ ᱠᱩᱞ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱤᱦᱤᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ ᱥᱮ? ᱟᱞᱚᱢ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱟᱹᱦᱤᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱜᱚ, ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨ ᱟᱥᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟᱭ ᱠᱮᱨᱟᱞᱟ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱟᱸᱡᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱤᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱧᱮᱞᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ᱾ ᱟᱡᱨᱮᱱ ᱦᱟᱱᱟᱛ ᱛᱮᱫ ᱟᱫᱚᱢ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱟᱣᱞᱮ, ᱟᱫᱚᱢ ᱫᱚ ᱥᱩᱱᱩᱢ, ᱟᱫᱚᱢ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱩᱛᱩ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱯᱟᱧᱪᱟ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱢᱚᱱᱮᱨᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚᱭ ᱧᱟᱢᱟ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨᱟ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱮ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱛᱟᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱩᱯᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱢᱚᱱᱮᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱟᱞᱟᱠ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱠᱞᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱮᱞᱟᱝ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱨᱚᱸᱜᱚ ᱜᱚᱥᱚ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱠᱮᱨᱟᱞᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱠᱩᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱫᱟᱨ ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱪᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ, ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱟᱡᱨᱮᱱ ᱦᱟᱱᱦᱟᱨ ᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱥᱟᱛᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮᱭ ᱜᱚᱴᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱵᱚᱫᱚᱱᱤ ᱢᱚᱱᱮᱨᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱞᱚᱛ ᱧᱮᱞᱛᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱢ, ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱲᱮ ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱ ᱡᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱩᱴᱟᱹ ᱟᱛᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱤᱱ ᱛᱚᱞᱟᱥ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱞᱮᱵᱟᱨ ᱠᱞᱟᱥ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱞᱤᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱢᱚᱴᱟ ᱧᱚᱜ ᱥᱟᱦᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ, "ᱥᱩᱠ ᱫᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱠᱮᱨᱟᱞᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱯᱟᱸᱡᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱫᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾" ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱜᱚ᱾ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱥᱩᱠ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱦᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱦᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱠ ᱥᱟᱱᱛᱤ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱫᱟᱥᱚᱨᱚᱛᱷᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱞᱮᱱᱟ ᱦᱮᱢᱟᱞ ᱥᱩᱛᱞᱟᱞ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱵᱚᱫᱚᱱᱤ ᱞᱤᱯᱤ ᱵᱟᱥᱠᱮ, ᱥᱩᱠᱞᱟᱞ ᱪᱚᱱᱫᱨᱚ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱢᱟᱱᱰᱤ, ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱞᱱᱟᱫᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱥᱟᱰᱮ ᱡᱚᱲᱟᱣ ᱥᱩᱛᱞᱟᱞ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱜᱮ᱾ ᱜᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ ᱨᱚᱛᱢᱚᱱᱤ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱯᱮ ᱢᱚᱱᱳᱦᱚᱨ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱵᱤᱥᱟᱠᱷᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱥᱟᱶ ᱠᱩᱯᱩᱞᱤ ᱨᱚᱯᱚᱲ᱾ ᱜᱟᱯᱟᱱᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾